Ina' atu, ini magdag na kita lahing. Wa malungmi sin manga niyug ini, pero in pagdag ku ini. Asal daw wayruun pa rin di, Ambutung, malali na aku. Ay, ini, masigpit sa ini daakun bini. Alam mu, makutkut aku sin lahipan. Asal daw wayruun pa rin di dapu, malali na aku. Tang na, makari. Takaran ku na. Ah, sigpit daakun bini. Malali na aku rin di. Ikaw ku na, Binsal, ini. Bat way na tuud ini gimuwa' diyara ku pakadtu na pa Lawson. Way ra limaus madtu. Kalu-kalu yaun na nagdarag sin lahing ku. Unu ba tiyari na nakakanat in lahing, upat da in tau ini. Yan na kawan, Binsal. Pila ra in narag mu dayng mainat? Ana, bat hangkan da sa umul amat di' matalus in pagparag ku kaymu lahing yan. Malungmi biya' diin biya' bayaran ta na kaw pag-ubus kimaka' na kaw cash advance. Dahun ku man, dahun ku man. Oh, dahun ku man. Ha? Dahun ku man. Ampang kapun, dahun. Ay, mu kita hinanga sin hinang mu. Oh, dahun ku man, dahun ku man. Bat man kaw mangdupang kaku'? Ay, dahun ku man, Butung. Ubus kaw biya' bayaran na kimakas na kaw advance pag-ubus. Na, da ka, ubusan na in kuwan yan, ha. Bat kalagihan ku san? Pagbalik mu ini, darag ku na. Na, bang man, ha. Bukun namin pagkari ku yan pa kaw sumakat. Ha. Na, awn na bukwak tuhi pagsusuy ku. Pag nasubul-subul pa ba in ginhawa ku. Na, idu alay mata ini. Pangkuwa, nalupa hi Ambutung tuud ini. Butung! Oy! Piya kay takawan? Na, nagparag aku kan Binsal lahing. Hawd Binsal? Dayng mainat, ha? Dayng mainat, diupang sa jacket. Mayta'? Wayruun diyaga, upat din naka. Ah, nagjaga ba aku amu si palipat? Oh, mayta', unu. Yamu. Yamu. Ah, yamu in palipat. Na, manjari in pagkadyan yan. Na, ito ku na, iparag ku na, ipaubus ku na. Daw ku na ini patapahan. Ah, upat da in mainat. Upat da, upat da in, ah. Apa kimaka' na advance, asal. Nadayang nabituanan, way na nagpakakinam, way na nagpakananam. Do, tupu-tupu, mamalas niya ka. Eh, na, kuwan na rang, malas na, bisan puso niya, sabi, way na bisan kaya mano tadi di ba, ilong. Kimang ilong, iti ako, siya, nakakauna ko, maray, bibi, sudi, di kong sisapi. Nakauna mu duun ha pagtiyaw na niya. Mapa aku pa lawm kumu-kumu yaun. Hi Ambutung sin nakauna, di' aku pagamuan. Tukan naman aku la. Matuju' ka ko, Mama. Ay, na. Bang timas ba sin lahing yaun? Ay, bako, ay, bako, ay, bako, ay, bako, magkwasi ko. Itungan bari. Nalian in Tomas, nagkalian in Tomas. Baba ko. Mayta'? Sibun ta ba? Si, wala. Wala, wala. Tawa, isa-isa niya ra. Ikuan. Ibin ko na. Sibun. Ari ko, tumahin to. Naku, may tumahin. Ah, Amah Mannan. Ah, kita' ba ku nagjujugjug? Ay, naguluta ka mo, ay, ano na? Ay. Hoy, nagparag aku lahing kan Binsal. Naguluta ka doon. Ano yung pangati niyo, kako? Ay, ba't yung panginakuha nila eh? Way, ba't yung isa may pangati mo? Nangali aku dulaw. Nagparag aku lahing kan Binsal, laung ku kan Amah Mannan, iban niya aku. Ah, kaku' nagpimaraja aku. Ay, nagpaparaja aku, manik. Ay, Amah Mannan. Day karubak, Ambutung karubak, day karubak, day karubak. Karubak, day karubak, day karubak.